ཡ་ལགས་སོ་ལགས། ད་འཕྲོ་མཐུད་ད་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཏེ་བདའ་སྟེ་གི་སྦེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ད་ཁོ་ཏེ་ད་སྟེང་ལྷའི་དམག་དཔོན་ད་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་འབད་མི་ཅིག་འདུག་ལགས། དཔའ་བོ་དུང་ལུང་ཟེར་མི་ཅིག་དང་དོ་རུང་སོ་སོ་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་སྦེ་གཅིག་ཁར་སྦེ་ལྷ་དང་མི་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་མ་བཏུལ་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོ་དེ་སྦེ་བཏུལ་མི་ཚུགས་ཟེར། དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ཏེ་སྟེང་ལྷའི་དམག་དཔོན་དུང་ལུང་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་བཀུག་དགོ་ཟེར། ཏེ་ད་གཉེན་དང་དེ་གི་གཉེན་སྐུ་ལ་གིར་འཛོམས་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ལུ་ད་དེ་ལས་ཏེ་བསྐུལ་མ་འདི་ཞུཝ་ད་ལུ་ད་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་སྤྲུལ་པ་ཅིག་སྟོན་མི་ཤུལ་ཏེ་ཐང་རྙེད་འདི་ཏེ་ཐང་རྙེད་མེན་མ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ག་ལས་ གང་འགྱོ་ད་འགྱོ་ད་ཅིག་གིས་སྦེ་འབད་ཤུལ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་བཏུལ་དོ་ཐུགས་ཀྱིས་བསྐུལ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་དེ་ལས་གླུ་ཅིག་བཏང་ཡི་ཟེར་ཡང་ན་བཞག་ཡི་སྨོ་ལགས། ད་གླུ་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཏང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན། གོང་མ་ལྷ་ཡི་ཕོ་བྲང་ནས། སྲིད་པའི་ལྷ་མཁར་ཕྱུག་མོ་ནས། ལྷ་ཆེན་ཚངས་པའི་བློན་པོ་ནས། སྟེང་གི་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་འདི་ཟེར་ད་སྟེང་ལྷའི་ཡུལ་ལུ་ད་ནཱ་བཞུགས་མི་གི་ལྷ་ཆེན་ཚངས་པ་ཨ་ནི་ལྷའི་དཔོན་ལྷ་ཚངས་པ་གི་ཏེ་བློན་པོ་ཨིན་ཟེར་སླབ་མས། ཨ་ནི་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་ཟེར་མི་འདི་ད་རེས་ཁྱོད་མི་དཀརཔོ་དུང་གི་གོ་ཁྲབ་ཅན་ཁོ་མི་དཀརཔོ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ལུ་ཡང་ཏེ་གོ་ཁྲབ་འདི་དུང་གི་གོ་ཁྲབ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞེས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་མས། ཏེ་ཆིབས་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ར་ལུ་ཆིབས་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ད་དེ་ལས་ཞལ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཐོག་གི་ར་དུང་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་ཕུ་ནི་བྱོན་དོ་མས། ཨ་ནི་ཕུ་སྦེ་ཁོ་གི་ཕྱག་མཚན་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་བཞེས་དོ་མས། ཨ་ནི་ཕུ་མི་གིས་ད་དེ་ལས་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་ཅན་ཁྱོད་ད་དེ་ལས་ཏེ་གོ་མཚོན་འདི་ཚུ་གཟུགས་ལུ་ཆ་ཚང་སྦེ་བཞེས། འཇའ་དང་འོད་ཀྱི་སྦུག་ལས་ཏེ་ད་རེས་ཏེ་ད་ཕྱག་ཕྱུག་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ཟེར་དེ་ལས་མེ་ཏོག་པདྨ་གི་བཀྲག་མདངས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ལྷའི་བུ་འབད་ནི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ མཛེས་ཤིང་ཡིད་དུ་འོང་བ་སྦེ་ཡོད་དོ་མས། ཨ་ནི་ཁྱོད་ཏེ་ད་ད་རེས་ཧོར་གྱི་ད་ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ང་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱབ་རྟེན་སྦེ་དེ་ལས་བྱོན་དགོ་པས་ཟེར། ད་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཏེ་བཏུལ་མ་ཚུགས་པར་ལུས་དོ་ཟེར། ད་ཁོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁོ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ཐེའུ་རང་གི་བུ་ངོ་མ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་རྫུ་འཕྲུལ་དང་ནུས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་ཁོ་ལུ་འདུག། ཏེ་ཁོ་ཡང་དེ་སྦེ་བདའ་ཟེར་མི་ཚུགས་པས་ཟེར། ད་ད་རེས་ཁོ་བཟུང་ཞིནམ་ལས་ཁོ་ས་ཁར་ལྟོ་བཏབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་བདེཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཟེརཝ་མས་ལགས། ཏེ་ཁོ་གིས་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སེམས་ཅན་ལུ་གནོདཔ་བཀལ་ནི་ཨིན་པས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་རེས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལྷ་ཡི་གི་དམག་དཔོན་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་ཅན་ཁྱེད་ཏེ་ནཱ་ས་སྟེང་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཁོ་དམ་ལ་བཏགས་ནི་གི་གྲོགས་མཛད་དགོ་པས་ཟེར། ད་དེ་ལས་དོ་རུང་ཅིག་འདུག་ལགས། དམག་དཔོན་ཅིག་ཨ་ནི་ཡང་མཁར་གསེར་གྱི་ཡང་ཐོག་ནང་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་དཔའ་བོ་ལྷ་ལུ་ཟེར་མི་ཅིག་འདུག། ད་ཨ་ནི་ཁྱོད་ད་རེས་ཁོ་ཡང་མི་དཀརཔོ་ཨིན་ཟེར་སླབ་མས། ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ཡང་དཀརཔོ་ལྷའི་བུ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ཁ་གི་གོ་ཁྲབ་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཤེལ་གྱི་གོ་ཁྲབ་བཞེས་ཏེ་ཨིན་ཟེར་མས། ལྷ་ཡི་གི་དམག་དཔོན་ཨིན་མས་ཁོ་ཡང་། ད་ཁྱོད་ཡང་ཆིབས་འདི་འབད་བ་ཅིན་ལྷ་ཡི་ལུག་དཀརཔོ་ཅིག་ཁར་ཆིབས་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་ཕྱག་ནང་ལུ་ཐོག་གི་གཞོངམ་བསྣམས་ཏེ་ཕྱག་མཚན་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་མས། ད་ཤེལ་དང་ཨ་ནི་གི་རྨོག་དང་ཨ་ནི་ཚུ་དབུ་ལུ་བཞེས། ད་དེ་ལས་ཏེ་ལྷ་ཡི་གི་དར་ཏེ་དབུ་ལུ་བཙུགས། ད་ཤེལ་དཀར་གྱི་དེ་ལས་ཏེ་དུང་ད་ཤེལ་གྱི་སྐུ་གཟུགས་ཡང་དཀརཔོ་སྦེ་དེ་ཁར་ལུ་ཤེལ་དཀར་གྱི་དེ་ལས་ཏེ་གོ་ཁྲབ་བཞེས་བཞེསཔ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ཏེ་ཡུལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་ད་རེས་ཨ་ནི་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ང་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་རྒྱབ་དང་དཔུང་སྦེ་ ཏེ་བྱོན་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་དང་ཨ་ནི་ཆོ་འཕྲུལ་ཅན་འདི་ཏེ་ད་རེས་ཏེ་འདྲེན་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་སྦེ་ངེ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱོན་དགོ་པས་ཟེར། ད་སྟེང་ལྷའི་ཡུལ་ལས་ད་ཨ་ནི་ང་ཡང་ཏེ་ཧེ་མ་ཁྱེད་བཟུམ་སྦེ་ལྷའི་ཡུལ་ལུ་སྡོད་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ ཏེ་ད་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ལ་སོགས་པའི་གི་བདུད་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་བཏུལ་ནི་སྦེ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སྟོང་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བསྐོས་ཏེ་གི་སྦེ་བཏང་བཏངམ་ཨིན་ཟེར། གླིང་གི་དཔའ་ཐུལ་30་གི་གྲངས་སུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་མིའི་སྐྱེ་བ་སྦེ་བླངས་འོངམ་ཨིན་ཟེར་ང་ཡང་། ད་འོང་སུ་ཅི་རུང་ར་ ད་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ག་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཁྱེད་གཉིས་ཀྱི་ང་བཅས་ཁྱེད་གཉིས་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་མ་འབྲེལཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མི་གཞན་དང་གཞན་ལུ་ཏེ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་བཏུལ་ནི་གི་ཏེ་སྐལ་བ་མིན་འདུག་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་དེས་ཟེར། ད་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་གིས་ཏེ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ང་ར་གཅིག་གིས་སྦེ་བཏུལ་ནི་གི་སྐལ་བ་འདི་ང་ལུ་མེད་ནི་འདི་གིས་ང་གིས་ག་དེ་སྦེ་བཙལ་གེ་ཟེར་ཞུ་རུང་ར་ཁོ་ལྷག་འཕྲོ་ལུས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ད་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱེད་གཉིས་ཆ་འདི་གིས་སྦེ་ཡུན་མ་འགྱངས་པར་སྦེ་ཉིནམ་ད་རིས་ར་ཨ་ནི་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་བཏུལ་ནི་གི་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་གཏན་ལ་ཕབ་ནི་གི་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་དགོ་པས་ཟེར། ད་ཡང་ཅིན་མ་ཅིན་ད་ཁྱེད་ར་གཉིས་ད་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་གྲངས་སུ་ད་མི་ཡི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་ ད་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་གྲངས་སུ་ཏེ་སྐྱེ་བ་བཞེས་པར་བྱོན་དགོ་པས་ཟེར། ཁྱེད་གཉིས་ད་ལྷ་ཡི་གི་དམག་དཔོན་སྦེ་ར་མ་བཞུགས་པར་ཏེ་ད་སྟེང་ལྷ་ཡི་ཡུལ་ལས་ད་ཨ་ནི་བདུད་བཏུལ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ད་མི་གི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་ཚུ་གི་གྲངས་སུ་སྐྱེ་བ་བཞེས་དགོ་པས་སྨ་རེ་ཟེར། ད་དེ་མེན་པ་ཅིན་ད་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གི་སྤུན་ཆ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཏེ་བཏུལ་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་བཏུལ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཁོ་དེ་སྦེ་ར་བཞག་ད་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་བདུད་ལས་བདུད་གནགཔོ་བདུད་ལས་བདུད་སྟོབས་ཤུགས་ཆེཝ་ཨ་ནི་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་བཟུམ་ཅིག་མིན་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར། རྫུ་འཕྲུལ་ནུས་པ་ཐོགས་པ་མེད་ཟེར་སླབ་སོ་བ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོབས་ཤུགས་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ཁོ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ད་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཧེང་སྐལ་ར་ཁོ་གི་སྲོག་ལྕགས་ལས་གྲུབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྟོངམ་ར་བཟོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར། འཛམ་བུ་གླིང་ལུ་གནོད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་སྟེང་ལྷ་ཡི་ཡུལ་གྱི་ལྷ་ཡི་གི་བློན་པོ་ཏེ་ཨ་ནི་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་དགྲ་ལྷ་ཡེར་མ་30 ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་རེ་རེ་བཞིན་དུ་སྦེ་ད་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ངེ་གི་བློན་པོ་སྦེ་བློན་པོ་གི་ཚུལ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་ཡོད་ཟེར། ད་ཁྱེད་གཉིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྟེང་ལྷ་ཡི་རྒྱལ་པོ་ཚངས་པ་འདི་ལུ་གནང་བ་ཞུ་ཞིནམ་སྦེ་ད་ཁྱེད་ལྷ་ཡི་གི་དམག་དཔོན་དར་ལུང་དང་ལྷ་ལུང་གཉིསཔོ་འདི་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ངེ་གི་བློན་པོ་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་གྲངས་སུ་སྐྱེ་བ་མ་བླངས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་ཡང་ད་ལྟོ་ད་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་དགུང་ལོ་འདི་དགུང་ལོ་ཁལ་གཅིག་ལྔ་དེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། དགུང་ལོ་25 ཨིན་ཟེར་མས། ད་ང་ཡང་ལོ་25 ལང་སི་ཨིན་ཟེར། ད་ཏེ་སྐྱབས་གསུམ་ག་སྐྱབས་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཡུདཔ་ཅིག་ངེ་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་སྡོད་ནི་གི་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་ནི་འདི་ཏེ་ཕྱག་དང་གཉིས་དེ་ཅིག་རྫོགསཔ་ཨིན་ཟེར། སྐྱབས་ཕྱག་དང་གཉིས་དེ་ཅིག་རྫོགས་སོ་ཡི་ཟེར། ད་ལྟོ་ལྟོ་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་བདུད་བཏུལ་ནི་དང་དགྲ་བཅོམ་ནི་གི་འགོ་བཙུགསཔ་ཅིག་ར་ཨིན་མས། ནཱ་ལས་མར་ད་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར། ཏེ་ང་གིས་ཅིག་བཏུལ་ནི་གི་བདུད་ཅིག་བཏུལ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ར་ཏེ་དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལོ་ལོ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགོར་སོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་འགྲོ་དོན་མ་རྫོགས་ལས་ར་ ངེ་གི་ཚེ་འདི་རྫོགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་སྦེ་ཏེ་འཕྲལ་དང་མྱུར་དུ་ར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྟེང་ལྷ་ཡི་ཡུལ་ལས་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་ངེ་གི་གྲོགས་ལུ་བྱོན་དགོ་པས་ཟེར། ད་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་འཕྲལ་དང་མྱུར་དུ་ར་དེ་ལས་ཏེ་བཏུལ་དགོ་པས། ཁོ་མ་བཏུལ་བར་ལུས་སོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་བཏུལ་རུང་མ་བཏུལ་རུང་ཁུངས་ག་ནེམ་ཅིག་མིན་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར། ཁུངས་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་གི་ནང་དུ་ཉིད་ལས་བོད་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བསྟན་པ་དང་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་འདི་བཞེས་མ་ཚུགས་ཟེར། ཁྱེད་ལྷ་ཡི་ཚོགས་ཆ་ཁྱབ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་དེ་ལས་ལོ་བསྐུལ་མ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་གནང་ཡོད་ཤུལ་ད་ཁོ་ར་གིས་དེ་ལས་ཏེ་སོ་ར་གི་ནང་ན་ལས་ དེ་ལས་ཏེ་མདའ་ཅིག་བཏོན་སྦེ་མདའ་ཅིག་བཏོན། དེ་དང་དུས་མཉམ་སྦེ་ཏེ་མདའ་འདི་བཏང་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཐུགས་ཀྱི་བསྐུལཝ་ད་ལུ་སྟེང་ལྷ་ཡི་གི་ལྷ་ཚངས་པ་གི་བློན་པོ་དེ་ལས་ཏེ་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་དང་ལྷ་ལུང་གཉིསཔོ་འདི་གིས་དེ་ལས་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་གྲོགས་སྦེ་ཆ་རོགས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ལྷ་ཡི་དམག་ བདག་གི་ལྷ་ཡི་དམག་གིས་བསྐོར་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བྱོན་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ད་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་དེ་ལས་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་རྐྱབ་ཞུ་སྟེ་ཁར་ལུ་མདའ་འདི་བཏོན་སྦེ་ཏེ་མདའ་འདི་བཀང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྒུག་ཅི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་གི་སྐབས་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་དཔའ་བོ་ལྷ་ལུང་འདི་དང་དུང་ལུང་གཉིསཔོ་འདི་གིས་བསྐུལ་ཡོད་ཤུལ་ཏེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་དང་ནུས་པ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་འབད་ཡོད་ཤུལ་ཨ་ནི་དེ་ལས་ཏེ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་གྱི་དེ་ལས་ཏེ་བླ་ཆགས་སི་གི་སྦྱངམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། སྦྱངམ་ཟེར་རུང་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་སྦྱངམ་བཟུམ་སྦེ་མེན་པར་བདུད་ཀྱི་བཟོ་འདི་སྦྱངམ་བཟུམ་སྦེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་སྦྱངམ་འདི་གི་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ལགཔ་དང་ཁ་བཟུམ་སྦེ་མཆུ་ཏོ་བཟུམ་སྦེ་ལེ་ཤ་འདུག་སྨོ་ལགས། སྦྱངམ་འདི་ཚུ་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ ཁ་ནང་གི་སོ་ཨིན་རུང་མཆེཝ་ཨིན་རུང་ག་ར་ལྕགས་ཀྱི་སྦེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཨིན་པས། ཨ་ནི་གྲུ་ཡོད་མི་ཅིག་འདུག་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་ཆ་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གླང་འདི་ཁར་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྫུ་འཕྲུལ་དང་ནུས་པ་གི་ཐོག་ལུ་སྦེ་གླང་འདི་ཁར་ལུ་ཡིབ་ད་ལུ་ཨ་ནི་གླང་འདི་གི་ལྷ་པ་ནང་ལས་ཨ་ནི་ཏེ་ཐེངས་མ་གཅིག་པུ་ར་ཚུར་ད་བཏོན་བཏང་ད་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། གླང་པོ་ཁྲ་འབར་གྱི་དེ་ལས་ཏེ་བླ་ཆགས་ས་གི་རྟེན་སྦྱངམ་འདི་ད་ཨ་ནི་ཚུར་ཐོན་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་ཚུར་སྒུག་སྡོད་མི་གི་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་ཕྱག་མདའ་འདི་ཏེ་ཐེངས་མ་གཅིག་རྐྱབ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་སྦྱངམ་འདི་ཁར་ལུ་ཕོག་འབད་ཞིནམ་ཏེ་སྦྱངམ་འདི་དེ་ཁར་ར་ཏེ་བཏོག་བཏང་ད་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལྷ་དང་མི་གཅིག་ཁར་བསྡོམས་ཞིནམ་ལས་འབད་དགོ་མི་འདི་ར་ཨ་ནི་ཨིན་པས། ད་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦྱངམ་འདི་བཏོག་བཏང་ཞིནམ་མདའ་འདི་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ལུ་མ་རྐྱབ་ས་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཏེ་ཁོ་གི་བླ་གི་རྟེན་འདི་ད་ཨ་ནཱ་སྦེ་བཏོག་ད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཁོ་རའི་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་གྱི་སེམས་ཁར་ལུ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་གྱི་སྣང་བ་ལུ་ ངེ་གི་ཀླདཔ་འདི་བཏོག་ད་ཡི་སྨ་རེ་ཟེར་མི་གི་སྣང་བ་ཅིག་ཟུག་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་རྐྱབ་ཅི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ཁོ་གི་སྣང་བ་ལུ་ཨ་ནི་ཤར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབྲེལ་བ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་བླ་འདི་བླ་བྲང་འདི་བཏོག་ད་ཡི་ག་ལས་ད་དེ་གིས་ཁོ་གི་ཀླདཔ་འདི་བཏོག་ད་ཡི་སྨ་རེ་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏང་། ཁོ་གི་ཉམས་སྣང་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཤར་ཡོད་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་དོ་རུང་ཁོ་འདོད་ལོ་ཅ་ལོ་མེད་པར་ད་འབདན་ཟེར་མནོ་ལ་དང་ལུངམ་འདི་ཚུ་བརྒལ་ཏེ་གིས་སྦེ་འགྱོ་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་འགྱོ་ས་ཟེར་ཅི་རུང་ར་དེ་ལས་ཏེ་ཁོང་གླིང་གི་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་དང་ལྷ་ལུང་གཉིས་འདི་གིས་ད་ཡི་ཁར་ལུ་ དེ་ལས་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་སྦེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཡུདཔ་ཅིག་ཧ་ལམ་གནམ་ས་རུབ་དེ་ཅིག་གི་མཚམས་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་དེ་ལས་བཟུང་སོང་ཅི་ཟེར་ཨིན། སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཏེ་བཟུང་སོང་ཅི་ཟེར་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་ནི་མ་པ་ལྷ་ཚངས་པ་གི་བློན་པོ་དཔའ་བོ་དུང་ལུང་དང་ལྷ་ལུང་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ར་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་བློན་པོ་གི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་གྲངས་སུ་ཁོང་གཉིས་སྐྱེ་བ་བཞེས་དགོཔ་སྦེ་ར་ཡོད་པས་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མི་སྤྱིར་བཏང་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་འདི་ཚུ་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གསུང་གྲོས་འདི་ཚུ་གནང་སྟེ་ག་ག་གི་སྐྱེ་བ་ཨིན་མོ་ཟེར་ག་གི་ག་བཏུལ་ནི་མོ་ཟེར་ཏེ་མིའི་སྐྱེ་བ་དཔའ་བརྟུལ་གྱི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་སྐྱེ་བ་ག་བཞེས་ནི་མོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་འདི་ཨིན་ཟེར་མི་ལྷ་ཡི་དམག་དཔོན། ད་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་ཏེ་གླིང་དཀར་སྟོད་ལུ་སྐྱེ་བ་ལེན་ནི་འདི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་སྐྱེ་བ་ལེན་ནི་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཕྱིས་སོང་པའི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གཉིས་ཁོང་གཉིས་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་སྐྱེ་བ་ལེན་ནི་འདི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐྱེ་བ་ལེན་ཆི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཧོར་གྱི་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་དང་ཏེ་བར་དུ་མཆོང་ལ་སྨུག་པོ་གཉིས་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་ཧེ་མ་ལས་ར་དེ་ལས་ཏེ་བཏུལ་ད་འོང་ཟེར་ཨིན་པས། ཨ་ནི་མཆོང་ལ་སྨུག་པོ་འདི་དང་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་གཉིས་འདི་ཏེ་བཏུལ་ནི་གི་དུས་སྐལ་འདི་ཏེ་ཁོང་གཉིས་ལུ་ཕོག་པའི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཁོང་གཉིས་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སྐྱེ་བ་ལེན་ནི་འདི་ཕྱིས་སོང་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་དང་བར་དུ་མཆོང་ལ་སྨུག་པོ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་གླིང་གི་དམག་དང་ཧོར་གྱི་དམག་མཇུག་བསྡུ་མ་ཚུན་ཚོད་ནང་འཁོད་ལུ་ ལུས་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཁོང་གཉིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྐྱེ་བ་འདི་བཞེས་ར་བཞེས་དགོ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་ཚུ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ལགས། ཏེ་སྐྱེ་བ་བཞེས་ཐངས་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་ད་ལྟོ་འདི་ཚུ་ད་ཞུ་མི་དགོ་པས་ལགས། ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ད་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་བཟུང་འབད་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་ཁོ་ཐག་པ་གིས་བསྡམས་འབད་ཞིནམ་ཏེ་དང་པ་ར་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ལུ་ཏེ་ བཀའ་ཟེར་ཏེ་ཨིན་ཟེར་མས། ཡ་ཟེར་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ཟེར་གྱི་མི་ཧམ་པ་ཅན་ཁྱོད་ཟེར་ད་ཁྱོད་བྱོག་ཐེག་པ་ཅིན་བྱོག་ཤིག་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ཁྱོད་དེ་ལས་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་འབད་ཤིག་ཟེར། ཁྱོད་མ་ངན་གུ་རུ་གི་མི་ཨ་ནི་ངེ་གི་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་མེདཔ་བཏང་མི་འདི་ཁྱོད་ཨིནམ་འདྲས་བོ། ད་ཁྱོད་ར་གིས་བསད་མི་གི་ངེ་གི་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་འདི་ཚུ་ངེ་གི་ལག་པར་རྩིས་སྤྲོད། དེ་ལས་གླིང་གི་དམག་ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་མེདཔ་བཏང་མི་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་ངེ་གི་ལག་པར་རྩིས་སྤྲོད་དོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་གིས་ཁྱོད་མ་བསད་པར་ཚེ་ཐར་བཏང་ནི་ཨིན་ཟེར། ཁྱོད་ར་གིས་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ཨ་ནི་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་འདི་ཚུ་དང་གླིང་ལུ་གནོདཔ་བཀལ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཧོར་གྱི་དམག་འབུམ་བཞི་བཅུ་ཐམ་པ་ཨ་ནི་སྦེ་གླིང་ལུ་དྲངས་མི་ཅིག་འདི་ཁྱོད་ཨིནམ་འདྲས་བོ་ཟེར། ཁྱོད་གླིང་ལུ་ཁ་ལས་ཙམ་ཅིག་མེན་པར་ཧིང་ཐག་པ་ལས་ར་གླིང་ལུ་ངལ་མ་རངས་མི་གི་བུ་ཅིག་ཁྱོད་ཨིན་པས་པ་ཏེ་སྨོ་ཟེར། མི་མ་ངན་གུ་རུ་ཅིག་ཁྱོད་ཨིན་པས། ཁྱོད་དེ་སྦེ་བཞག་ས་འདི་རྩ་དང་སྤུ་ལས་ར་མིན་འདུག། ཁྱོད་མི་ཁྱོད་གྲོགས་ཅིག་འབད། ཁྱོད་སྤྱི་ཧ་པ་ནང་ལས་རྒྱུག། ཁྱོད་རྣམ་ཤེས་ཨུ་བ་ལས་འབད། དེ་ལས་ཏེ་ཁྱོད་ཨ་ནི་སྦེ་དྲན་གསོ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་མ་འབདཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྱོད་ཐེངས་མ་གཅིག་པོ་ཁྱོད་ཀྱི་ལས་སྒྲིབ་འདི་ཚབས་ཆེ་ར་ཆེ། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱོད་ཀྱི་རྣམ་ཤེས་འདི་ཐེངས་མ་གཅིག་པོ་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་བཏང་ནི་གི་རང་དབང་ར་མིན་འདུག། ཁྱོད་ཀྱི་ལས་སྒྲིབ་འདི་ཚབས་ཆེ་ར་ཆེ་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱོད་ཀྱི་ད་ཨ་ནི་ལས་ངན་སྡིག་སྒྲིབ་ཚུ་དག་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ང་གིས་ཁྱོད་ལུ་ག་ཅི་ལོ་གྲོགས་ཅིག་འབད་གེ་སྨ་རེ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་སྦེ་ཞིནམ་ད་ཨ་ནི་ཁོ་ར་གི་སྲིབ་ཀྱི་བྲང་བར་ལེབ་ཆེན་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་ད་ཅི་ཁོ་ར་ཡུལ་སྡོད་ས་གི་དེ་ལས་གི་བདུད་ཀྱི་གནས་ཁང་ཨིན་མས་ཏེ། ད་ཨ་ནི་གི་ས་གོ་ནང་ར་ལོག་སྟེ་ར་ཐགཔ་གིས་བསྡམས། ད་ཨ་ནི་ལུ་འཁྱིད་ད་འགྱོ་ཞིནམ་དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་བྱག་གི་ལོགས་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྐང་ལག་བཞི་པོ་འདི་ཕྱོགས་བཞི་ལུ་དཀྲིས་མི་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་ལགཔ་རེ་རེ་ཁ་ལུ་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཡེ་ཤུ་གི་སྟོན་པ་མ་ཤི་ཀ་འདི་ཏེ་ཁོ་རོགས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱོགས་བཞི་ལུ་བསྒྲིལ། ཁོ་ཡང་རོགས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་བསད་ད་ལོ་པ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཨ་ནི་བྱག་གི་ལོགས་ལུ་ཏེ་མི་ག་ཡང་མ་ཐལ་ས་ལུ་འཁྱིད་འགྱོ་ཞིནམ་དེ་ལས་ཨ་ནི་རྐང་ལག་བཞི་ཕྱོགས་བཞི་ལུ་དཀྲིས་མི་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་རྐངམ་གཉིས་ལགཔ་གཉིས་ལུ་ ལྕགས་ཀྱི་ཙོག་ཕུད་རེ་རེ་བརྡབ། ལགཔ་ལུ་ཁོ་ཡང་ཏེ་ཙོག་ཕུད་གཞན་འབད་བ་ཅིན་ཁོ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་པགས་ཀོ་དང་ཟེར་མནོ་སྟེ་ཏེ་བྱག་གི་ལོགས་ལུ་ཁོ་གིས་ཚུར་འབད་མ་ཚུགས་པར་ལགཔ་གཉིས་རྐངམ་གཉིས་ལུ་དེ་ལས་ལྕགས་ཀྱི་ཙོག་ཕུད་རེ་རེ་བརྡབ། དེ་ལས་དེ་ཁ་ལུ་ལྕགས་ཐག་གིས་བསྡམས། དེ་ལས་ཏེ་དོན་ཧིང་གི་ཕྲང་སྟེ་དོན་ཧིང་གི་དེ་ར་དེ་ལས་ཏེ་དོ་རུང་རྒྱུ་ལྕགས་མེན་པར་ཁྲོ་རྒྱུ་ཁྲོ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་ཙོག་ཕུད་དེ་ཙོག་ཕུད་ཕྲང་མེན་པར་རྩེ་ལྔ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་ཙོག་ཕུད་རྡོ་རྗེ་བཟུམ་སྦེ་རྩེ་ལྔ་སྦེ་བཟོ་ཞིནམ་ཕར་བལྟ་བལྟཝ་ད་ཕར་ཚུར་དུ་ཚུར་ད་ བལྟ་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ན་གི་གློ་མཆིནམ་དོན་ཧིང་ག་ར་དེ་ཁར་བཏབ་འོང་དོ་སྦེ། ཨ་ནི་སྦེ་སྤར་བ་ཅིན་དེ་ག་ར་དེ་ཁ་ལུ་བཏབ་ཐོན་འོང་དོ་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྙིང་ཁར་བརྡབ་ནི་གི་བྱང་ཁོག་ཁ་ལུ་བརྡབ་ནི་གི་ཙོག་ཕུད་འདི་ལྕགས་ཀྱི་ཙོག་ཕུད་འདི་ཏེ་རྩེ་ལྔ་སྦེ་བརྡབ་སྦེ་ཞིནམ་ད་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་ཏེ་ཁོ་གྲོགས་འབད་དེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་དྲན་གསོ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་དུས་ཚོད་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁོ་ར་དེ་ལས་ཏེ་ཧོར་ལས་མར་གླིང་ལུ་མ་བྱོན་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་ནང་ན་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་སྟོབས་ཅན་སྦེ་བདུད་ཀྱི་བུ་ངོ་མ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ཤི་མ་བཏུབ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁ་ལས་ཕྱི་གི་ཤོག་སྐད་ལོ་ཚུ་ཅིག་ཤོག་ ང་ལུ་སྐྱབས་མཛད་གནང་ཟེར། ངེ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་གནང་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སྐད་ཚུ་ཅིག་རྐྱབ། དེ་ལས་ཏེ་ཁ་མིག་ཏོ་དེ་ལས་ཏེ་རྣམ་ཅོ་དེ་ལས་ལྷ་པ་ནང་ལས་མར་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་དེ་ལས་ཏེ་མར་དེ་ལས་ཏེ་ཆབ་གསང་བཏང་ས་གི་ས་གོ་འོག་སྒོ་ཨ་ནི་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལས་ཁྲག་ཚུ་ཅིག་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་མ་ཤིཝ་ལས་ར་ཏེ་དམྱལ་བ་ཡང་སོས་ཟེར། དམྱལ་བ་དམྱལ་ཁམས་18་ཡོད། དེ་གི་ནང་དུ་དམྱལ་ལས་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཟེར་ཡོད། ད་ཨ་ནི་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཀྱི་ནང་ན་གི་དམྱལ་བ་ཡང་སོས་ཟེར་མི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཁོ་མིའི་ལུས་རྟེན་གྱི་ཐོག་ཏུ་ལུ་ད་ཨ་ནི་མྱོང་བཅུག་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཞིན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ཏེ་ཤིཝ་ཅིག་ར་ཨ་ནི་ཡང་སོས་ནང་སྐྱེ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་ཡང་སོས་ནང་སྐྱེ་ནི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ད་ཨ་ནི་གི་མིའི་ལུས་རྟེན་འདི་ལུ་ཏེ་མྱོང་བཅུག་སྟེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལས་སྒྲིབ་འདི་སྦྱང་ཞིནམ་ལས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ཅི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་ལོག་སྟེ་གི་སྦེ་ད་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འཁོར་དང་བཅས་པ་དེ་ལས་ཏེ་གླིང་ལུ་ལོག་བྱོན་མི་གི་ཤུལ་མ་ལུ་ཏེ་ཁོ་ཡུན་རིང་གི་བར་ན་ཁོ་ལུ་མི་མེད་ས་སྟོང་རི་སྟོང་གི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་སོ་སོ་ཅི་རུང་ར་ཁོ་གི་སྐད་འདི་རྒྱུན་མ་ཤི་མི་བཏུབ་པར་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱེད་ཀྱི་སོ་ཅིག་ཤོར། སྐད་ཟེར་བ་ཅིག་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་སྣ་དགུ་ར་ད་ཨ་ནཱ་མྱོང་བཅུག་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ཟེར་མི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོབས་ཤུགས་ནུས་པ་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་ག་གིས་མ་ཐུབ། གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁོ་ར་གིས་བཏུལ་ཚུགས་པ་ལཱ་ཁག་ཅིག་མས་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ལྷ་ཡི་གི་དམག་དཔོན་ཏེ་ལྷ་ལུང་དང་དུ་ལུང་ཨ་ནི་གཉིས་ཀྱི་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་འབད་ཞིནམ་ད་ད་ཨ་ནི་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་དཔོན་གེ་སར་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བསྒྲལ་བཏང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་སྐབས་སུ་བབས་པ་བར་ན་ཁོ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཆ་ཁྱབ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་དྲན་གསོ་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ལགས། ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སྐུལ་མ་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་བཟུམ་སྦེ་མི་ཚེ་གཅིག་འདི་ཏེ་སྡིག་པ་གི་ལཱ་འདི་ར་འབད། དེ་ལས་ཏེ་དམྱལ་བ་གི་ལམ་འདི་ར་བཟང་། ཐར་པའི་གི་ལམ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་རྟོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཐར་པའི་གི་ལམ་དང་མ་འབྱོར་བར་སྡོད། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་མི་གི་ཏེ་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་བཟུམ་ཏེ་ཏེ་མཐའ་མཇུག་རང་གི་མཐོང་ཆོས་མྱོང་འགྱུར་ཟེར་རང་གི་མི་ཚེ་འདི་ནང་ར་ཏེ་རང་གིས་འབད་མི་གི་ལཱ་འདི་རང་གིས་འབད་མི་གི་སྡིག་པ་གི་རྣམ་སྨིན་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་རང་ལུ་ཏེ་སྨིན་ཏེ་གི་སྦེ་འོངམ་ཨིན་ཟེར། ད་རང་གིས་བསགས་པའི་གི་ལས་འདི་ལས་དེ་ལས་རང་ལུ་མྱོང་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་ལུ་རང་གིས་བསགས་པའི་གི་ལས་འདི་ལས་གྱོགས་ཐེབས་མི་འདི་འདི་ག་ཡང་མེད་སྨ་རེ་གསུངམ་མས། རང་གིས་བསགས་པའི་གི་ལས་ངན་པ་ཨིན་རུང་བཟང་པོ་ཨིན་རུང་ད་ཨ་ནི་ལས་ག་གིས་ཡང་བཟློག་མི་ཚུགས་པར་ད་འདི་ག་གིས་ཡང་གྱོགས་མི་ཐེག་ཟེར་སླབ་མས། དཔེར་ན་ཨ་ནི་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་ཁོ་ར་གིས་བསགས་པའི་གི་སྡིག་པ་འདི་མི་ཚེ་འདི་ནང་ར་ཨ་ནི་ཁོ་རའི་གི་བསྟུན་ད་འོང་སྟེ་གི་སྦེ་ཁོ་ལུ་མི་ཚེ་འདི་ནང་ར་དམྱལ་བ་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་མྱོང་དོ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ད་མི་ཚེ་འདི་ནང་མ་ཚད་མི་ཚེ་ཕྱི་མ་ཡང་འཇིག་རྟེན་ཕ་རོལ་འགྱོ་རུང་རང་གི་ལས་ཏེ་བཟང་པོ་འདི་དང་ངན་པ་འདི་ཏེ་རང་གི་བསྟུན་ད་དེ་ར་འོང་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་སླབ་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སྡིག་ཅན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ད་ཏེ་སྙིང་རྗེ་གི་ཡུལ་ཨིན་པས་ཟེར་སླབ་མས། ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་སྡིག་པ་བསགས་བཞག་ཏེ་རང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་ག་ལས་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཧེ་མ་སླབ་ད་ཏེ་ཉན་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་སླབ་མས། ད་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནང་ཡོད་མི་གི་ལཱ་དང་བྱ་བ་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་ར་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཙང་ཙ་ར་ཨིན་པས་ཟེར། སྡིག་པ་མི་དགེ་ལཱ་འབད་མི་ཙང་ཙ་ར་ཨིན་པས། ད་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནང་ཡོད་མི་གི་སེམས་ཅན་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སྐྱབས་དང་མགོན་གཅིག་པུར་གྱུར་པ་སྐྱབས་དང་མགོན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་འདི་བླ་མ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱོད་ར་ར་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཁྱོད་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཐུགས་སྙིང་རྗེ་གི་རང་གཟུགས་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱོད་ལུ་ཐུགས་ལུ་ཁྲོ་བ་རྩ་ལས་མེད། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་གི་ལས་ངན་སྡིག་སྒྲིབ་ཚབས་ཆེན་སྦེ་བསགས་པའི་གི་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སྐྱབས་དང་མགོན་བླ་ན་མེད་པ་སྐྱབས་དང་མགོན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་སྐྱབས་དང་མགོན་གཅིག་པུར་གྱུར་པ་འདི་བླ་མ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཨིན་ པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་བླ་མ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱོད་ཀྱིས་ཆོས་མེད་པའི་གི་མི་ཞེ་སྡང་ཅན་ང་རྒྱལ་ཅན་ཕྲག་དོག་ཅན་ཨ་ནི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སེམས་ཅན་མི་ཨིན་རུང་ག་ཅི་ར་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཨ་ནི་ལུ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཐུགས་རྗེས་གཟིགས་དགོ་པས་གོ་ཟེར་ཞུཝ་ཨིན་པས། ཁྱོད་ཀྱིས་ཐུགས་རྗེས་གཟིགས་ཟེར། ཁམས་གསུམ་གྱི་འཁོར་བ་གི་སེམས་ཅན་ག་ར་འཁོར་བ་ལས་ཏེ་ཡར་ཐར་པའི་ལམ་ནང་ལུ་ཁྱོད་ཀྱིས་དྲང་དུ་གསོལ་ཟེར། གནས་སྐབས་ཏེ་ཐར་པའི་ལམ་ལུ་བསྐྱལ་མ་ཚུགས་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་མ་མྱོངམ་ཅིག་བར་དོ་གི་འཇིགས་སྐྲག་གི་སྡུག་བསྔལ་མེདཔ་ཅིག་ཁྱོད་ཀྱིས་མཛད་དགོ་ཟེར། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གསུངམ་ཨིན་མས། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། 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 ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་བོ་བཟུམ་གྱི་སྡིག་ཅན་ཞེ་སྡང་ཅན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་མ་ཎི་བགྱང་བྱིན་དགོ་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་མི་སྡིག་ཅན་ཞེ་སྡང་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་རང་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་ད་ཨ་ནི་མི་ཞེ་སྡང་ཅན་འདི་དང་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་ཅན་མི་འདི་ ཤི་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་བློ་སེམས་ཨ་ནི་ཚུ་གི་ཐོག་ལུ་ཤི་བ་ཅིན་ཏེ་ཤི་བའི་འདྲེ་ལུ་སྐྱེ་བའི་འདྲེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྡུག་དྲགས་བར་ཆད་ཞེན་ཆགས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆེ་དྲགས་ཁོང་ར་ལུ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་པའི་ཁར་ལུ་གཞན་ལུ་ཡང་གནོད་དེ་གི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བཅུག་པས་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་གནོད་པ་ཞི་ནི་གི་དོན་དུ་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་ལུ་དམིགས་ཏེ་གི་སྦེ་མ་ཎི་བགྱང་དགོ་ཟེར་མས། ད་རེས་ནངས་པ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་མིག་ཏོ་གིས་མཐོང་མི་རྣམ་ཅོ་གིས་གོ་ཡི། ཏེ་ད་རྒྱལ་ཁབ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ར་ཤི་ཡ་ཟེར་མི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དང་ཡུ་ཀེ་རེན་ཟེར་མི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་དམག་རྐྱབ་ད་ལུ་ག་དེམ་ཚུན་ཚོད་ཏེ་ཉེས་པ་མེད་མི་མི་འདི་ཚུ་བསད། ཞེ་སྡང་ཅན་གྱི་སྤུན་འདི་ཚུ་གིས་བསྐུལ་མ་འབད་ཞིན་ན་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྤུན་ཞེ་སྡང་ཅན་ང་རྒྱལ་ཅན་ཕྲག་དོག་ཅན་ཚུ་གིས་བསྐུལ་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་དམག་མི་འདི་ཚུ་བཏང་། ཏེ་དམག་མི་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་དམག་ནང་འབད་ང་ལས་བསད་ནི་བཅག་ནི་བརྡུང་ནི་འདི་མེད་དེ། ད་ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་ནང་འཁོད་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འོང་དེ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་བལྟ་སྟེ་གི་སྦེ་ཐུགས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ། སྤྱན་རས་གཟིགས་ལུ་གསོལཝ་བཏབ་སྟེ་གི་སྦེ་མ་ཎི་བགྱང་བྱིན་དགོ་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་རུང་ར་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་བོ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ལྷའི་དམག་དཔོན་དུང་ལུང་དང་ལྷ་ལུང་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁོ་ར་གསུམ་གྱི་ མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་བསྒྲལ་བཞག་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་གེ་སར་གྱིས་ཐུགས་བཞེད་གནང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་འབདན་ད་ལྷག་མཇུག་འདི་ར་སྡིག་ཅན་ཤན་པ་རྒྱལ་པོ་འདི་ཡོད་ཟེར། ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་ཡོད་ཟེར། ད་ཁོ་ཡང་ལྟ་བ་ཕྱི་ལོག་ཕྱི་མ་ལོག་པ་ཟེར་ཁོ་གི་སེམས་འདི་རེ་རེ་སྐབས་བདུད་ཀྱི་སེམས་བཟུམ་སྦེ་རེ་རེ་སྐབས་ཆོས་ལྷ་ཡི་སེམས་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཁོ་ཡང་ཕྱེད་ཀ་ཕྱེད་ནང་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ལྷ་དང་བདུད་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་སུ་ཅིག་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར། དེ་གི་ནང་དུ་ཉིད་ལས་ཁོ་གི་གླིང་གི་དཔའ་ཐུལ་གླིང་གི་དཔོན་ངེ་གི་ཕོ་རྒནམ་རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་འདི་དང་རོང་ཚ་དམར་ལེབ་གཉིསཔོ་འདི་ཨ་ནི་ཁོ་གི་ལག་པ་ལུ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གཅིག་ཁོ་གིས་བསྒྲལ་གཅིག་ཁོ་གིས་བཟུང་ཞིནམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཁོ་གི་རྐྱེན་ཁོ་ལས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ད་ངེ་གི་ཕོ་རྒནམ་དང་ནུ་གཅུང་གཉིསཔོ་འདི་ ད་ཤི་མི་བསད་མི་འདི་བཀྲོངས་མི་འདི་ཁོ་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ཁོ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་དུས་ཚོད་རན་མི་ཟེར་ཞིནམ་ཁོ་ངེ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཤོག་ཟེར། ཁོ་འཚོལ་ཤོག་ཟེར་སླབ་ཤིག་ཟེར། ཏེ་ཁོ་འཚོལ་བར་མ་འགྱོ་ཟེར་མས། ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་འཚོལ་བར་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁོ་ར་མ་འགྱོ་མ་མི་ཆུང་ཁ་བདེ་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་བཀའ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་བཏང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས། ཁོ་ནཱ་ངེ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཤོག་ཟེར་སླབ་ཤིག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཏངམ་ད་ལུ་ད་མི་ཆུང་ཁ་བདེ་འདི་གིས་ད་ཤན་པ་གི་ཕོ་བྲང་ར་རྫོང་ཟེར་མི་འདི་ནང་ལུ་དེ་ལས་སོང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་སོང་སྦེ་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་བཀའ་འདི་ཚུ་ཞུཝ་ད་ལུ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཤན་པ་གིས་རྣམ་རྟོག་ལངས་པ་ཐེངས་མ་གཅིག་པོ་ར་ཡིད་ཆེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨ་ཁ་ཁ་ཟེར། ད་འབདན་ལཱ་ཚར་སོ་ལོ་སྨ་རེ་ཟེར། ད་ག་དེ་སྦེ་འབདཝ་དྲག་ག་ཟེར། ད་འགྱོ་འགྱོ་བ་ན་ཁོ་གི་གདོང་ལས་ཏེ་མངོན་ཤེས་རྫུ་འཕྲུལ་ནུས་པ་ཐོགས་པ་མེད་པ་ཨིན་པས། འགྱོ་མི་ཐེག་ཟེར། ད་ཕར་ཤོག་ཟེར་བཀའ་གནང་དོ། ཕར་སྐུ་མདུན་བཅར་བར་མ་འགྱོ་བ་ན་དེ་བ་ཐབས་སྡུག་ཅིག་མི་འོང་ཟེར། ད་སྐུ་མདུན་བཅར་གེ་ཟེར་བ་ན་ད་ཐོབ་ཐོབ་གཅིག་མ་གཏོགས་གཅིག་གཉིས་མི་འོང་ཟེར། ད་རང་གི་མགུ་ཏོ་ཁ་ལུ་ཆུ་འདི་རང་གིས་བླུགས། རང་གི་དོན་ཧིང་ཁ་ལུ་ཆུ་འདི་རང་གིས་བླུགས་ཟེར་མི་འདི་དོན་ཧིང་ཆུ་ནང་སྦངམ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་ད་རིས་ཨིན་པས་སྨ་རེ་ཟེར། ད་བྱ་ཐབས་མེད་པའི་གི་ལཱ་ཅིག་ཨིན་པས། ད་ག་དེ་སྦེ་འབད་དགོ་ནི་ན་ཟེར། གནམ་མེད་ས་མེད་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་བྱ་ཐབས་ཅིག་ཟེར་མས། ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གི་སེམས་ཁ་ལུ་འདྲོག་བྱེལ་ཨ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་གཞན་རྩ་ལས་མ་བྱུང་ཟེར་མས། ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གི་དོན་ཧིང་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་གཞན་ཁོ་རའི་གི་སྲོག་ལུ་ཐུག་རུང་དེ་ལུ་ཁོ་འདྲོག་ནི་མེད་པའི་གི་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྙིང་སྟོབས་ཆེ་དྲགས་ཀྱི་མི་ཨིན་ཟེར་མས། ཨིན་རུང་དེ་ཚེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་འབདན་ཁོ་ཡང་སེམས་ཁ་ལུ་མ་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇིགས་སྐྲག་འདི་ཚུ་སྐྱེས་ཟིན་ཟིན་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བྱུང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་ཧོར་གྱི་མི་གཞན་མི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཏེ་མི་ཆུང་ཁ་བདེ་འདི་ལུ་དྲི་དོ་ཨིན་ཟེར་མས། ད་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་ལཱ་ཚར་སོ་འོང་ཟེར། ད་གཞན་ཧོར་གྱི་ཏེ་བ་དུར་ཤན་པ་ལྷག་མཇུག་ལུས་མི་འབངས་མི་སེར་ལྷག་མཇུག་ལུས་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་མི་ཆུང་ཁ་བདེ་ལུ་ལོ་རྒྱུས་དྲིཝ་ད་ལུ་ཏེ་མི་ཆུང་ཁ་བདེ་འདི་གིས་སླབ་ཨིན་ཟེར་སླབ་མས། ད་དེ་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་མ་སླབ་སྨ་རེ་ཟེར། ཧོར་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་དེ་ཚེ་ཕྱི་རུ་ཉེར་དགུ་ཡི་ཚེ་ཕྱི་རུ་ང་བཅས་ག་ར་མི་ནང་ལུ་ཏེ་སྒར་པ་བདུན་འོང་ཞིནམ་ལས་ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཞབས་ཁྲ་དང་ལྟདམོ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྦེ་སྟོན་ཡི་མེན་ན་ཟེར། ང་བཅས་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་སེམས་ཡེངས་སྡོད་པའི་གི་ནུབ་མོ་ལུ་དེ་ལས་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བསྒྲལ་ད་ལོ་ཟེར། ད་ང་གིས་གཅིག་མགར་ཆོས་དར་རྒྱལ་པོ་འདི་གིས་གཉིས་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་གསུམ་འདི་ང་བཅས་གསུམ་འདི་ཏེ་ཚེ་ཐར་སྦེ་ཐོབ་ཅི་ཟེར། ད་ང་བཅས་གསུམ་ལུ་ཁྲིམས་བཏང་དགོཔ་བཏང་ཡང་ཆ་བཏང་དགོཔ་བཏང་ག་ར་འབད་དེ་གིས་སྦེ་མཐའ་མཇུག་ང་བཅས་གསུམ་སྲོག་ལུ་མ་ཐུག་པར་སྦེ་ཏེ་ཚེ་ཐར་གནང་ཡི་ཟེར། ད་སྟོབས་ཆེན་གླང་པོ་ཁྲ་འབར་འདི་ད་ད་ཅི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བསྒྲལ་ད་ཡི་ཟེར། ཏེ་བསྒྲལ་ད་ཡི་ཟེར་སླབ་ས་བཅུག་རུང་ར་ཁོ་ཨ་ཕི་དེ་ལས་ཏེ་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་གཞི་ལས་ཁ་བཀྲམ་ཟེར། ཏེ་རྐང་ལག་ཕྱོགས་བཞི་ལུ་བཀྲམ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་རྐངམ་དང་ལག་པ་ལུ་ལྕགས་ཀྱི་ཙོག་པུ་བརྡབ། བྱང་ཁོག་ཁ་ལུ་ཕར་ལུ་ཁྲོ་བོའི་ཙོག་པུ་རྩེ་ལྔ་པ་འདི་ཚུ་བརྡབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཁོ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕི་ནང་ལུ་མ་ཤི་གཉིད་སྡུག་བསྔལ་འདི་མྱོང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་ གཞི་ལས་ཁ་བཀྲམ་སྟེ་གིས་སྦེ་བཞག་ནུག་ཟེར། ད་ཧོར་གྱི་འབངས་མི་སེར་དེ་ལས་ཏེ་ཕྱེད་ཀ་ཙམ་མ་ལངམ་ཅིག་མ་གཏོགས་གཞན་མི་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ར་ཡར་ལུ་ས་ལུ་རྒྱུག། ཡར་ལུ་རྡོ། ཡར་ལུ་ཤིང་། ཡར་ལུ་རྩྭ། ཡར་ལུ་ཆུ་ནང་གི་སྲོག་ཆགས། ཡར་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་འདྲ་མ་འདྲ་ཅིག་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་རྒྱུག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཁོ་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་སྟོང་ཧུ་ཧུ་ར་བཟོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ཏེ་མི་དེ་སྦེ་མཐོང་ནི་མིན་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར། ད་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ག་ཨིན་གུ་ཨིན་མ་ཤེས་པར་གཉིད་ཀྱིས་ར་བཟི་སྟེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ཉིནམ་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་དེ་རེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལུས་སོ་ལོ་ཟེར། ད་གཉིད་ཚོར་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་ལུ་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཕྱི་ཁ་ནི་མི་ག་ཡང་མིན་འདུག་ཟེར། ག་ཏེ་འགྱོ་ད་རུང་སྟོང་ཧུ་ཧུ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་དང་སེང་ལྕམ་གཉིསཔོ་འདི་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཧོར་གུར་དཀར་རྒྱལ་པོའི་གི་ཕོ་བྲང་གི་ནང་ན་གི་ཅ་ལ་རྒྱུ་ཆ་ཡོད་ཚད་ཅིག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་གཉིས་ལུ་རྩིས་སྤྲོད་དེ་གིས་སྦེ་ ཡོད་ཟེར། ཨ་ནི་ནང་ཡོད་མི་གི་ཅ་ལ་འདི་ཚུ་ཁབ་སྐུདཔ་ཅིག་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ང་ལུ་འོངམ་ཨིན། ཨ་ནི་ཁྱེད་ཀྱིས་ཁབ་སྐུདཔ་ཅིག་ར་གཞན་ཁ་ལུ་བཏང་ད་ཟེར་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཁྱེད་གཉིས་དང་ང་ཚ་ཁ་མི་ཚུད་ཟེར་བཀའ་དམ་དམ་སྦེ་གནང་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་གཉིས་ཨ་ནི་ཕོ་བྲང་གི་ནང་ན་ར་མི་ག་ཡང་མེད་པའི་གི་སྟོང་ཧུ་ཧུ་སྦེ་ ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་སྡོད་དགོཔ་བྱུང་ཡི་ཟེར། ད་ཁྱོད་ར་ཡང་དེ་སྦེ་མ་སྡོད་པར་ཏེ་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་བ་ཅིན་དྲག་འོང་ཟེར། ཏེ་ཚ་ངེས་སྟོན་ཏེ་འགྱོ་བ་ཅིན་དྲག་འོང་ཟེར་མི་ཆུང་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་ད་ལུ་ཏེ་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གིས་སླབ་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས། ཨའོ་ཨིན་ནི་འདི་ཨིན། ད་ག་དེ་སྦེ་སླབ་ཟེར་མི་ཨིན་ཟེར། ཧོར་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་འདི་དང་གཤགས་མི་འདི་དང་ཏེ་ངེ་རང་གི་ནུ་གཅུང་ཏེ་ངོ་མ་འདི་ར་ཨ་ནི་མ་ཉན་མི་འདི་ར་ཁོང་གཉིས་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཁོང་གཉིས་ལུ་ང་གིས་ག་དེ་སྦེ་བཤད་སླབ་ཅི་ཟེར། གླིང་ལུ་དམག་རྐྱབ་པ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མི་འགྱོ་ཟེར། རྒྱུ་ནམ་རྒྱུན་བྱ་བ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ཐུག་འོང་ཟེར། ག་དེ་སྦེ་ཁོང་གཉིས་ལུ་བཤད་སླབ་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཏེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་ཉན་ར་མ་བཏུབ་ཟེར། ཏེ་དེ་ཁར་ལུ་ཧོར་བ་དུར་དང་ཤན་པ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་སྦེ་ད་མཐའ་མ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལྷོད་འོང་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་གིས་ཧེ་མ་ལས་ཤེས་ཤེས་ཅི། ཤེས་པ་བཞིན་དུ་ཁོང་ལུ་སླབ་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལྷོད་སོ་ཡི་ཟེར། ཐབས་ར་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཨིན་རུང་ང་གི་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ལས་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གླིང་འདི་ཚུ་ལུ་མ་དགའ་བའི་སེམས་སྐྱེས། དེ་ལས་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ག་ནི་བཟོ་ཡི་གི་མནོ་བསམ་མེད་ཟེར། ངེ་གི་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ལུ། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་འགྱོད་པ་འདི་མེད། ང་རའི་གི་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ལུ་མནོ་བསམ་སོབ་འདི་མ་བཏང་ཟེར། ད་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་དེ་ལས་ཏེ་རྫ་མ་གདོང་རྫ་ནག་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་གཡུ་ཆུ་འཐུང་གཡུ་ཁྲིམས་སྲུང་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྐྱེ་ས་འདི་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁམས་ནང་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་དེ་ནང་གི་རྩྭ་ཟ། དེ་ནང་གི་ཆུ་འཐུང་། དེ་འབད་ནི་ལས་དེ་ནང་གི་སྒྲིག་འདི་དེ་ནང་གི་ལམ་སྲོལ་འདི་དེ་ནང་གི་ལཱ་འདི་རང་གིས་མ་འབད་བར་ཏེ་ཐབས་ར་མེད་པར་ཏེ་ང་ཡང་ཁོང་གི་གྲངས་སུ་ཚུད། ཏེ་རྫ་མ་གདོང་རྫ་ནག་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་གྲངས་སུ་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་འབད་ནི་ལས་ཏེ་དེ་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གི་ཁྲིམས་འདི་སྲུང་དགོ་པའི་ནང་ལས་ཏེ་ང་ཡང་ད་དེ་བཟུམ་གྱི་ཏེ་གྲངས་སུ་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་ ཏེ་འགྱོད་པ་ཅིག་ཏེ་སྐྱེ་དགོཔ་བཟོ་ད་ཡི་ཟེར། དེ་ར་མ་ཚད་སྟབས་ལེགས་སྟེས་དབང་ཅིག་གིས་སྦེ་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་ཕོ་རྒནམ་དཔོན་རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་འདི་དང་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་ནུ་གཅུང་དེ་ལས་ཏེ་རོང་ཚ་དམར་ལེབ་གཉིསཔོ་འདི་ད་ཨ་ནི་ངེ་གི་ལག་པར་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་ཁོང་གཉིས་གཉིས་ཆ་ར་ངེ་གི་ལག་པར་ལུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་གཤགས་དགོཔ་ཐོན་ཅི་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་རྐྱེན་གྱིས་གི་སྦེ་ཏེ་ང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་ཟེར། གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་དང་འདི་ཉན་མ་ར་མ་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་དཔོན་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་ཐུགས་ཁར་ཡང་ཨ་ནི་ཡོད་འོང་ཟེར། ད་ཕར་སྐུ་མདུན་བཅར་བར་མ་འགྱོ་བ་ན་ད་སྡོད་ས་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཕར་སྐུ་མདུན་བཅར་བ་ཅིན་འདི་ད་ང་ཁྱེད་བཟུམ་སྦེ་མི་ལུས་པའི་འོང་། ད་ང་འགྱོ་ས་འདི་གཅིག་མ་གཏོགས་གཅིག་ཏེ་གཉིས་མི་འོང་ཟེར། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ནག་ཏོ་ཅིག་ཟེར་ཨིན་མས་ལགས་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི། ད་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་དར་ཁ་དགུ་གི་ནང་ན་གི་དཔོན་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་ཕ་དང་བུ་གཉིསཔོ་འདི་ དེ་ལས་ཏེ་གུར་ནག་འདི་འདི་གིས་གཅིག། དེ་ལས་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་ང་ང་བཅས་བཞིཔོ་འདི་ལུ་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོབས་ཤུགས་ནུས་པ་ཡོད་པ་ལུ་རྩལ་ཆེ་བ་ལུ་བློ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱ་ཕུགས་ཐོང་པ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་གོ་ཡངས་ཏོག་ཏོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ རིག་པ་ཚ་དྲགས་ཀྱི་དེ་ལས་ཏེ་གྲངས་སུ་ཨིན་པའི་ཆ་བཞགཔ་ཨིན། རྒྱ་ཕུགས་ཐོང་པས། ད་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཏེ་ད་རེས་རུང་ཁོང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་མ་བྱུང་མས། ཏེ་ང་ལུ་ད་ངེ་གི་མི་ཚེ་འདི་གི་ཏེ་ཚེ་སྨད་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིན་མས་ཟེར། ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་རུང་ཨའོ་ད་ངེ་གི་མི་ཚེ་འདི་ད་ཏེ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཏེ་ཚར་སྲིད་སྨ་རེ་ཟེར། ད་ག་དེ་སྦེ་དྲག་ག་སྨོ་ཟེར། ད་ཐབས་ཤེས་ར་ཟེར་རུང་ཏེ་ད་གཞན་འབད་ས་ག་ནི་མིན་འདུག། སྐུ་མདུན་འགྱོ་ར་འགྱོ་དགོ་པས། ད་འགྱོ་རུང་ད་ང་རའི་གི་སྲོག་འདི་ད་ང་རའི་གིས་སྐྱབས་སྦེ་མི་ཚུགས་ནི་མས། ད་ང་རའི་གི་སྲོག་ལུ་ཐུག་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་མནོ་བསམ་འདི་དཔག་ཏུ་མེདཔ་ཅིག་དང་ཁ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་ཅི་ཟེར་མས། ད་འགྱོ་རུང་དེ་ལས་ཁོ་ལུ་རྫུ་འཕྲུལ་དང་ཏེ་ནུས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མངོན་ཤེས་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཁོ་གི་སྐུ་མདུན་ལས་གདོང་ཁ་ལས་ང་གིས་ཐར་ཡང་མི་ཚུགས་ཟེར། ད་དེ་འབདཝ་ད་ཞུ་བ་ཅིག་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་འབད་དགོ་འདྲས་ཟེར། ད་ཞུ་བ་ཅིག་ཕུལ་རུང་ད་ཁོ་གིས་གསན་ས་འདྲཝ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་འདི་ཚུ་སླབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་ཞིནམ་ཞུ་རུང་གསན་མི་བཏུབ་འོང་ཟེར། ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཞུ་བ་ཕུལ་ནི་གི་ཞུ་རྟེན་ད་ཆང་ཅིག་བཟུམ་འདི་ཕུལ་བཏུབ་མི་གི་ཅ་ལ་ཅིག་ཁོ་ཐུགས་མཉེས་ཁོ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཕུལ་བཏུབ་མི་གི་ཅ་ལ་གཞན་འདི་ད་ང་ལུ་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཐེངས་གཅིག་ཏེ་ད་ཤོག་ཟེར་བཀའ་གནང་འདུག་སྐུ་མདུན་མ་བྱོན་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་དེ་དོ་རུང་དེ་ལས་ཏེ་ཁམས་བཙོང་འགྱོ་དོ་བཟུམ་ཅིག་མ་ར་མི་རྣམ་འགྱུར་བཟུམ་ཅིག་ གུས་ཞབས་མེདཔ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ག་དེ་འབདཝ་དྲག་ག་ཟེར་ཁོ་ཡང་ཐེངས་མ་ཅིག་དེ་ནང་ལུ་ཧུ་ཤི་ར་འགྱོ་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར་སླབ་མས། བུང་གམ་སྟེ་ཧུ་ཤི་ཟེར་སྦེ་ཞིནམ་ཏེ་དབུགས་ཡང་རིངམོ་སྦེ་ཚར་ཅིག་འགྱོ་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་ལས་ཏེ་མནོ་བསམ་ཅིག་བཏང་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བུང་གམ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་དེ་འབདཝ་དྲག་ག་མ་ཤེས་པར་ཧང་ཧང་ར་ཟེར་སྦེ་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ག་ནི་ཕུལ་ནི་མིན་ནུག། ང་བཅས་སྐྱེས་པ་ཕོ་ལུ་དམག་གི་དམག་དཔོན་ལུ་ཕངས་ཤོར་ཏེ་ར་རང་གི་གཟུགས་ཁར་ཡོད་པའི་གི་དེ་ལས་ཏེ་གོ་ཁྲབ་འདི་ཨིན་ཟེར། འཁོར་གསུམ་འདི་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ད་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་དེ་ལས་ཏེ་མཚོན་ཆ་འདི་ཚུ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཕུལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་བཤགས་པ་ཅིག་འབདཝ་དྲག་འོང་ནི་མས་ཟེར་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ད་ཨ་ནི་གོ་ཁྲབ་གོ་མཚོན་འདི་ཚུ་ཆ་ཚང་སྦེ་འབག། དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་རྟ་འཕར་བ་ལྔར་སྣང་ཟེར་མི་འདི་འཁྱིད་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་རྟ་ཁར་ཡང་མ་ཞོན་པར་སྦེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་དེ་ལས་ཏེ་གོམ་ཐེངས་གཅིག་སྤོ་གཉིས་སྤོ་སྦེ་ཟེར་ཏེ་གོམ་ཐེངས་གཅིག་སྤོ་ན་གཅིག་གི་མནོ་བསམ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག། གཉིས་སྤོ་ན་གཉིས་ཀྱི་མནོ་བསམ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག། ཕི་ནང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་མེད་སྨ་རེ་ཟེར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བློ་འཚབ་འཚུབ་ཨ་རུ་འུ་རུ་སེམས་མ་དགའ་སི་སི་འདྲོག་སི་སི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་གོམ་ཐེངས་གཅིག་སྤོ་གཉིས་སྤོ་སྦེ་སྦེ་ཡུན་ཐེངས་གཅིག་འབདཝ་ད་ཏེ་ལྕགས་ཁང་རིངམོ་ནང་ལུ་ལྷོད་སོ་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ཟེར་ཕར་མ་བཞུགས་པས་ཟེར་མས། གུར་དཀར་རྒྱལ་པོའི་ཕོ་བྲང་ནང་མེན་པར་ལྕགས་ཁང་རིངམོ་འདི་ནང་ལུ་བཞུགས་ནུག་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་དེ་ལས་ཏེ་སྐུ་མདུན་ལུ་ཕར་བཅརཝ་ད་འབད་བ་ཅིན་ག་ནི་གསུང་མི་བཏུབ་པར་ནང་ལོགས་ལུ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་ད་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་གི་སྐབས་ལུ་དེ་ལས་སྐུ་མདུན་ལུ་ཏེ་དམག་དཔོན་ཏེ་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་འདི་ད་ཨ་ནི་སྡོད་ནུག་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་འདི་ཡོད་ནི་འདི་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་ཁོ་གིས་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཆང་བ་འདི་ཁོ་གིས་བཙུགས། ཞུ་ནི་གི་མནའ་འདི་ཏེ་ཁོ་རོགས་ཀྱིས་མགུ་འདི་ཁོ་གིས་འབད་འབད་ཞིནམ་ཏེ་ཁོ་གིས་དང་པ་ར་ཁོ་རའི་གི་ལྷམ་ནང་ལས་དར་དཀརཔོ་ཅིག་དྲི་མ་མེད་པ་ཅིག་བཏོན་འབད་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་གི་ཅུང་རལ་གྲི་སྡིག་པ་ཤ་ཟན་ཟེར་མི་འདི་དང་རྟ་དེ་ལས་ཏེ་གྲོ་ལོད་ཐོད་ཆང་ཟེར་ཨ་ནི་གསུམ་འདི་ དེ་ལས་ཏེ་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཏེ་ཆང་ཅིག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕུལ་ཞིནམ་ད་ཁོ་གིས་བར་ན་ཁོ་ལུ་གི་ཏེ་བློ་འཆམ་ཁ་བཟོ་ནི་དང་ཞུ་བ་འདི་ཏེ་ཁོ་གིས་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། སྐྱབས་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་གསུམ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར། ད་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་དེ་ལས་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བྱིན་རླབས་ཀྱི་མཐུ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རིས་གཟིགས་དགོ་པས་སྨ་རེ་ཟེར། བདེ་བ་མེད་པ་སྦེ་ཐུགས་རྗེ་འཛིན་དགོ་པས་གོ་ཟེར། ད་རིས་ད་ཐང་རྩེ་གཡུའི་འབྲུག་རྒྱལ་ང་ཨིན་ཟེར་མས། ང་ཏེ་ང་ག་ཨིན་མོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཐང་རྩེ་གཡུའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་གླིང་གེ་སར་རྒྱལ་པོའི་གི་ཆོས་གླིང་ནས་ཨིན་ཟེར། ང་ད་གེ་སར་རྒྱལ་པོ་ཐུགས་མ་ཡེངས་ཐུགས་ཁྲོ་བ་མ་བཞེས་པར་ཏེ་ང་ལུ་གསན་གནང་ཟེར། འཛམ་བུ་གླིང་གི་སྟོན་པ་བཟུམ་ཟེར་རུང་ཁྱོད་ར་ཨིན་ཟེར་སླབ་མས། འདྲེན་པའི་བླ་མ་དེ་ལས་ཏེ་ཚེ་འདི་ལུ་སྐྱོབ་པའི་གི་དཔོན་གླིང་སེང་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་ལགས་ཟེར་སླབ་མས། ང་ལུ་གསན་གནང་ཟེར། ཁོ་བདུད་ཆེན་ཤན་པ་རྒྱལ་པོ་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་སྐྱེ་བ་དེའི་གོང་རོལ་ལུ་ཏེ་ལྷའི་ཡུལ་ལུ་ལྷ་ཕྲུག་ཤུགས་ཅན་ངམ་ནག་ཟེར་སྐྱེ་བ་ལེན་ཡོད་ཟེར་མས། ཨ་ནི་ཁྱོད་རའི་གི་སྐུ་མཆེད་ར་ཨིན་ཟེར་མས། སྐྱེ་བ་སྔ་མ་ལྷ་གོང་མ་ལུ་སྡོད་པའི་སྐབས་ལུ་ལྷ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དཀྱིལ་འཁོར་གཅིག་གི་ནང་ན་ལུ་ཚོགས་གྲལ་གཅིག་ཁར་བཞུགས་མི་གི་དེ་གི་ལྷའི་བུ་ཟེར་སླབ་རུང་བཏུབ་པས། གཅིག་ཁོ་ཨིན་ཟེར། ད་ཁོ་ལུ་ལོ་རྒྱུས་ང་གིས་གསལ་ཞུཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཉིནམ་ཏེ་ཧེ་མ་ན་ཧིང་གཞེས་ཧིང་ད་ཨ་ནི་གི་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་ཧོར་གྱི་དམག་འདི་ཏེ་གླིང་ལུ་འགྱོ་བའི་ཉིནམ་ལུ་ཏེ་ད་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་གིས་ཁ་ཏི་ངོ་ཏི་མེད་པར་སྦེ་སྲིད་ཧིང་དྭངས་མའི་སྐྱེ་ལས་ར་གླིང་ལུ་དམག་མ་རྐྱབ་གེ་ཟེར། ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཚར་དགུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཡར་འགུ་ལས་ཐོན་ནི་འདུག་སྨོ་ལགས། ཚར་དགུ་ཞི་བའི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར། ཚར་དགུ་དྲག་པོའི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་དམག་འདི་བཀག་ཅི་ཟེར། ཚར་མེན་ཚར་གསུམ་ཟེར། ཚར་གསུམ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཞི་དྲག་སྤེལ་མ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་འབུལ་བ་ཕུལ་ས་ལས་ཕུལ་ཆང་ཅིག་ཕུལ་ས་ལས་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་གུར་དཀར་རྒྱལཔོ་ལུ་དམག་འདི་གླིང་ལུ་དམག་མ་རྐྱབ་གེ་ ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཚར་དགུ་ནང་འཁོད་ལུ་ཁོ་གིས་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར། ཁོ་གླིང་ལུ་དགའ་སྟེ་གི་སྦེ་དམག་རྐྱབ་གླིང་ལུ་གནོད་པ་བཀལ་མི་གི་མི་ཅིག་མེན་ཟེར། ཨིན་རུང་ར་ཐབས་ར་མེད་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་གླིང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་དམག་རྐྱབ་པར་འགྱོ་ཡི་ཟེར། ད་ཨ་ནཱ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་སྟོབས་ཤུགས་ནུས་པ་འདི་ཚུ་མ་སྟོནམ་སྦེ་ལྷག་པར་དུ་གླིང་གི་བཀའ་བློན་འདན་མ་བྱང་ཁྲ་འདི་གིས་དེ་ལས་ཁོ་གི་རྐངམ་ལུས་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྤོ་བཀོ་ད་བའི་ཉིནམ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོ་གི་ཧེ་ཐག་ད་ཨ་ནི་ལུ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ངེ་གི་མགུ་ཏོ་འདི་དྲང་མ་བཏུབ་ཟེར། ངེ་གི་རྐངམ་ལུས་འདི་ལུ་སྐྱོན་ཕོག་ཅི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ང་དྲག་དྲག་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཧེང་སྐལ་ར་གནོདཔ་བཀལ་ནི་མས་ཟེར་ཁོ་གིས་ཏེ་ཧེ་ད་ཨ་ནི་ལུ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཁོ་གིས་མདའ་གི་སྣེ་དང་མདུང་གི་སྣེ་དེ་ལས་མཚོན་ཆ་གི་སྣེ་འདི་ཚུ་ཕུད་རྡོག་ཅིག་ར་མ་བཏོན་པར་ཁོ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབོ་ཟེར་སྦེ་དེ་ར་ ཡར་ལས་ཟུར་མར་ལས་ཟུར་ཏེ་གི་སྦེ་གླིང་ལུ་གནོད་པ་རྩ་ལས་ར་མ་བཀལ་བར་སྡོད་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ང་གིས་ཤེས་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཅིག་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་ལས་ནམ་མཁའ་ལས་འབོ་བའི་གི་ཐོག་འདི་དེ་ལས་སྟོབས་ཤུགས་ནུས་པ་ཡོད་པའི་གི་མི་ཨིན། གླིང་གི་དཔའ་བརྟུལ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁོ་གིས་བརྡུང་ཟེར་ཚུགས་པས་མི་འོང་ཟེར། ཨིན་རུང་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་མ་འབད་བར་སྡོད་ཅི་ཟེར། ཨིན་རུང་མཐའ་མ་མཐའ་མ་དེ་ལས་ཏེ་སྲོག་འདི་བསོད་ནམས་ཟད། དབང་ཐང་རླུང་རྟ་མར་ཉམས། རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་འདི་ང་གིས་ཆེ་ར་ཆེ། ཨ་ནི་གི་སྟབས་ཅིག་གིས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་གླིང་གི་དམག་ཕམ་ནི་གི་རྟེན་འདི་ཉེས་པའི་སྟབས་ཤིག་ན་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་གིས་ཇོ་རུ་རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་འདི་གིས་ཚུར་མེད་པར་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཡི། མཐའ་མ་སྟབས་ལེགས་སྟེས་དབང་ཅིག་གིས་སྦེ་ཡར་འགུ་ལུ་ཐོན་པ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཧོར་གྱི་རྒྱལ་པོ་ལྕགས་རིང་ཟེར་མི་འདི་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་འདི་ཤན་པ་གི་ལག་པར་ལུ་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་རྒྱ་ཚ་ཞལ་དཀར་གྱི་སྐུ་ཚེ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཐུང་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། ད་དེ་ལས་ཏེ་དོ་རུང་ལོག་སྟེ་གི་སྦེ་གླིང་གི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་རོང་ཚ་དམར་ལེབ་འདི་ཁོ་རའི་གི་འགྲོ་དོན་རྫོགས། ཏེ་ཁོ་ཡང་བླ་མའི་ཁ་ལུ་མ་ཉན་པར་ཕ་བྱམས་པའི་ཁ་ལུ་མ་ཉན། བུ་རུས་པའི་ཁ་ལས་ཤིང་ཤོར་ཟེར། ཏེ་ཨ་ཁུ་འདི་ཚུ་གིས་བླ་མའི་ཁ་ལུ་མ་ཉན་པར་ཁོ་ཡང་ཕོ་གཞོན་མི་གི་ངག་གི་ཁ་སྐད། ཁོ་རའི་གི་འགྲོ་དོན་ཕྲིན་ལས་རྫོགས་དེ་དུས་མཉམ་དུ་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ཤན་པ་གི་ལག་པར་ཞགཔ་ནང་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཁོ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་གིས་རུབ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཧོར་གྱི་ཤན་པ་དང་བ་ཐུར་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ དེ་ལས་ཁོ་ཡང་ཁོ་གི་ལག་པར་ཚུད་དེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཀྲོངས་དགོཔ་ཐོན་ཡི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་གི་དབང་ཐང་རླུང་རྟ་མར་ཆག། ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་མཚམས་ཚད་མེད། ཨ་ནི་ཚུ་གི་དུས་ཚོད་འཛོམས་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་བྱ་བ་ངན་པ་ད་ཨ་ནི་ཅིག་ཁར་ལུ་ཐུག་དགོཔ་བྱུང་ཡི་ཟེར། དེ་མེན་པའི་གི་ཁོ་གི་བསམ་པའི་གི་གཏིང་ལུ་སེམས་པའི་གི་གཏིང་ལུ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁྱོད་རའི་གི་ལུ་དད་པ་སྐྱེས་སྐྱེས་ས་ཁྱོད་ར་ལུ་གསོལཝ་བཏབ་བཏབ་ས་ར་ཁྱོད་ར་གི་བསྟན་སྲིད་འདི་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་ར་སྡོད་མི་གི་མི་ཅིག་ཨིན། ཏེ་ཁོ་གིས་ཤུལ་དུ་སྦེ་སེམས་ཀྱི་མནོ་ཧིང་གི་མནོ་གོང་མ་གིས་བརྗེད་དེ་གི་སྦེ་རྩ་ལས་ཏེ་གླིང་ལུ་གནོདཔ་བཀལ་བའི་མི་ཅིག་མེན་ཟེར། ད་གླིང་སེང་ཆེན་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས་དགོ་འོང་ཟེར། ད་ཏེ་འབུལ་བ་ད་ཁ་དར་དཀརཔོ་དྲི་མ་མེདཔ་འདི་གིས་གཙོས་པའི་གི་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་གྱི་ཅུང་སྡིག་པ་ཤ་ཟན་དེ་ལས་ཏེ་རྟ་བྲོ་བ་ཐོད་དཀར་ཨ་ནི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་འབུལ་ཚན་གསུམ་འདི་ད་ཨ་ནི་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཕུལ་ནི་མིན་འདུག་ཟེར་མས། མེད་ཟེར་ཅི་རུང་ར་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་ཆེ་བ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པའི་གི་རྟེན་འབྲེལ་སྦེ་ཏེ་ཁྱོད་ལུ་ཕུལ་དོ་འོང་ཟེར། ད་ད་རེས་ཤན་པ་རྒྱལཔོ་འདི་གིས་ཁྱོད་ལུ་ཕུལཝ་ཨིན་པས། ད་ཁྱོད་དེ་ལས་ཏེ་ཐུགས་ཁྲོ་བ་བཞེངས་ས་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཐུགས་དགོངསམ་ཁྲེལ་ས་ཅི་རུང་ར་ཏེ་འཛིན་པ་མེད་ཟེར། ཁྲོ་བ་ཡོད་རུང་འཛིན་པ་མེད་ཟེར་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱོད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་ཨིན། ཏེ་སེམས་ཅན་ལུ་ཁྲོ་བ་ཡོད་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཁྱོད་ལུ་འཛིན་པ་མི་སྲིད། ད་དགོངསམ་ཁྲེལ་ནི་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཕར་ལྷོད་དེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྐྱབས་མཛད་གནང་ཟེར། དེ་ར་མ་ཚད་ཏེ་ཐང་རྩེ་གཡུ་འབྲུག་ང་བདུད་ཀྱི་སེམས་མེད་པ་བདུད་ཀྱི་བློན་པོ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ལྷའི་བློན་པོ་སྦེ་གེ་སར་རྒྱལཔོ་ཁྱོད་ཀྱི་ལྷ་བློན་སྦེ་འགྱུར་སོ་ཡི། ད་ཨ་ནི་ཁྱོད་ར་གི་བློན་པོ་ལྷ་བློན་ངེ་གི་ངོ་ལུ་ཅིག་ཁྱོད་ཀྱིས་གཟིགས་ཏེ་གི་སྦེ་ངེ་གི་ངོ་སོ་ལུ་ཅིག་ཁྱོད་ཀྱིས་བལྟ་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་འདི་ཅིག་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་ད་ཁོ་སྲོག་ལུ་མ་ཐུག་པར་སྦེ་ཏེ་ཁོ་ཡང་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཧོར་གྱི་མི་གི་ལྷག་མཇུག་སྦེ་དེ་ལས་བཞག་ནི་ཡོདཔ་ཅིག་སྦེ་ ཁྱོད་ཐུགས་སྙིང་རྗེ་གི་སྒོ་ནས་སྦེ་གཟིགས་དགོ་འོང་ཟེར། ཁྱོད་ཟེར་མི་འདི་མི་ཚེ་འདི་ནང་ལུ་མགུ་བཏོད་པའི་གི་དཔོན་སྐྱོབ་པའི་གི་དཔོན་ཨིན་ཟེར། ང་བཅས་ར་གི་ཁྲིམས་སྲུང་མི་གི་ཁྲིམས་ཀྱི་བདག་པོ་ཨིན་ཟེར། ཁྱོད་ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཁྲིམས་སྲུང་མི་གི་ཁྲིམས་ཀྱི་བདག་པོ་འདི་གིས་ཉེས་པ་མེད་པའི་གི་མི་འདི་ལུ་ཁྲིམས་བཀལ་ནི་མེདཔ་ཅིག། དེ་ལས་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ག་ཅི་ལོ་མི་ཉམ་ཆུང་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་མི་འདི་ཚུ་ལུ་སྙིང་རྗེ་གིས་གཟིགས་ནི་ཅིག། ཏེ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཏེ་ཁྲིམས་ཀྱི་བདག་པོ་མི་ཚེ་འདི་ནང་མགུ་བཏོད་མི་གི་དཔོན་འདི་གི་ཏེ་མཛད་བྱ་ཨིན། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱོད་ཀྱིས་ཐུགས་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ་བར་སྦེ་དགོངས་པ་འདི་ལྷོད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཐུགས་རྗེ་གཟིགས་དགོ་འོང་ཟེར། ཁྱོད་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྱོད་ཚེ་ཕྱི་མ་འདྲེན་མི་གི་བླ་མ་ཨིན་ཟེར་མས། ཁྱོད་ནང་ན་སེམས་སངས་རྒྱས་ར་ཨིན། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ནང་ན་གི་ཚེ་ཕྱི་མ་འདྲེན་མི་གི་བླ་མ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱོད་ཀྱི་ཐུགས་ལུ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་གི་རང་བཞིན་ར་ཨིན། ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་ལུ་ད་ཁྱོད་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད། ཐུགས་རྗེ་གཟིགས། དེ་ལས་ཏེ་ཉེས་ཁྲིམས་མེདཔ་ཅིག་ཐུགས་དགོངས་ཁྲེལ་ནི་མེདཔ་ཅིག་ཏེ་མཛད་དགོ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུཝ་ད་ལུ་ད་དེ་ལས་ཏེ་སྡིག་ཅན་ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ར་ཏེ་ཧེ་མ་པུས་མོ་བཙུགས་སྦེ་སྡོད་དོ་ཨིན་པས། དེ་ལས་ཏེ་ཡར་ལོང་སྦེ་འབད་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་ཕྱག་འཚལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ཁ་དར་ཁོ་ར་ཏེ་ཆང་ཅིག་ད་ཅི་ལས་ཕུལ་འདུག། ད་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་ཁ་ལུ་འགྱོད་པ་སྐྱེས། དེ་ལས་འདྲོག་པ་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐལ་སྦེ་ཞིནམ་ཏེ་དེ་ལས་ཁོ་ཡང་གཟུགས་ནང་ཁ་འདར་ཁ་ནང་ཁ་འདར་འདྲོག་པའི་ཤུགས་ཀྱིས་སྦེ་ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལས་མར་གནམ་མེད་ས་མེད་མུན་ནག་ཟེར་བ་ཅིག་ཐོན་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་དེ་ལས་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ནི་གི་གླུ་ཅིག་ད་ཞུ་བ་ཕུལ་ནི་གི་གླུ་ཅིག་ ཏེ་དེ་སྦེ་བཏང་ཡི་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ཤན་པ་རྨེ་རུ་རྩེ་འདི་གི་ཁ་ཐུག་ལས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ད་རེས་ཨ་ནཱ་བཞག་གེ་ལགས།